Jun q'olb'eb'il te junjun kyeye ok chi ka'yile ti'j ka'yb'itz lu. Te kmuj ja'la ok qo xnaq'tzal kyi'j yek'il b'ib'aj. Te tnejil ok k'okil qojtzqi'n ti' tz'elpuna b'ib'aj. Aju b'ib'aj, jun yol in ajb'en tu'n tok tb'i jun xjal, jun txkup, mo jun ti'xti' jatumel nqo yolna toj jun txol yol. Yek'b'il ti'j b'ib'aj: saqb'ech, ajpu, wakx, tx'yan, tzetz'ib' ex tenb'il. Ja'la ma qo'x ka'yil kye techq'aj in chi ajb'en te etzil b'ib'aj toj qyol. Aj tkub' qetzin jun b'ib'aj tnejil xjal tjunalx, in ajb'en techq'aj n mo w, ex in ok tz'aqtzet tu'n tz'aqtzab'il e, a, mo ye, ya. Nkub' etzit tu'n n qa aju b'ib'aj in xi qe tu'n techq'aj. Nkub' etzit tu'n w qa aju b'ib'aj in xi qe tu'n q'ajtzi. In ok tz'aqtzet tu'n e, a, qa aju b'ib'aj in pon b'aj tu'n techq'aj. In ok tz'aqtzet tu'n ye, ya, qa aju b'ib'aj in pon b'aj tu'n q'ajtzi. Aj tkub' qetzin jun b'ib'aj toj tkab'in xjal tjunalx, in ajb'en techq'aj t, ex in ok tz'aqtzet tu'n tz'aqtzab'il a mo ya. In ok tz'aqtzet tu'n a qa aju b'ib'aj in pon b'aj tu'n techq'aj. In ok tz'aqtzet tu'n ya qa aju b'ib'aj in pon b'aj tu'n q'ajtzi. Aj tkub' qetzin jun b'ib'aj toj toxin xjal tjunalx, in ajb'en techq'aj t, ex mixti' tz'aqtzab'il in ajb'en tzalu. Ajtzun tkub' qetzin jun b'ib'aj toj tnejil xjal txqan kyb'aj, naq jun ch'uq, in ajb'en techq'aj q, ex in ok tz'aqtzet tu'n tz'aqtzab'il e, a, mo ye, ya. In ok tz'aqtzet tu'n e, a, qa aju b'ib'aj in pon b'aj tu'n techq'aj. In ok tz'aqtzet tu'n ye, ya, qa aju b'ib'aj in pon b'aj tu'n q'ajtzi. Ajtzun tkub' qetzin jun b'ib'aj toj tnejil xjal txqan kyb'aj, kyaqilx, in ajb'en techq'aj q, ex mixti' tz'aqtzab'il in ajb'en tzalu. Ajtzun tkub' qetzin jun b'ib'aj toj tkab'in xjal txqan kyb'aj, in ajb'en techq'aj ky, ex in ok tz'aqtzet tu'n tz'aqtzab'il e, a, mo ye, ya. In ok tz'aqtzet tu'n e, a, qa aju b'ib'aj in pon b'aj tu'n techq'aj. In ok tz'aqtzet tu'n ye, ya, qa aju b'ib'aj in pon b'aj tu'n q'ajtzi. Ajtzun tkub' qetzin jun b'ib'aj toj toxin xjal txqan kyb'aj, in ajb'en techq'aj ky, ex mixti' tz'aqtzab'il in ajb'en tzalu. Yek'b'il. Tnejil xjal tjunalx. Nchila. Tkab'in xjal tjunalx. Tchila. Toxin xjal tjunalx. Tchil. Tnejil xjal txqan kyb'aj naq jun ch'uq. Qchil. Tnejil xjal txqan kyb'aj kykyaqil. Qchila. Tkab'in xjal txqan kyb'aj. Kychila. Toxin xjal txqan kyb'aj. Kychil. Tnejel tumel. In ajb'en techq'aj w tu'n tetzit toj tnejel xjal jun b'ib'aj in xi qe tu'n jun q'ajtzi. Yek'b'il. Tnejil xjal tjunalx. Wu'ja. Tkab'in xjal tjunalx. Tu'ja. Toxin xjal tjunalx. Tu'j. Tnejil xjal txqan kyb'aj naq jun ch'uq. Qu'ja. Tnejil xjal txqan kyb'aj kykyaqil. Qu'j. Tkab'in xjal txqan kyb'aj. Kyu'ja. Toxin xjal txqan kyb'aj. Kyu'j. Tkab'in tumel. In ajb'en techq'aj n tu'n tetzit toj tnejil xjal qe b'ib'aj in che'x qe tuk'il techq'aj. Yek'b'il. Tnejil xjal tjunalx. Nkaye. Tkab'in xjal tjunalx. Tkaya. Toxin xjal tjunalx. Tka. Tnejil xjal txqan kyb'aj naq jun ch'uq. Qkaye. Tnejil xjal txqan kyb'aj kykyaqil. Qka. Tkab'in xjal txqan kyb'aj. Kykaye. Toxin xjal txqan kyb'aj. Kyka. Toxin tumel. In ajb'en sqit tu'n tkub' etzit toj tkab'in ex toxin xjal te tjunalx ti'j junjun b'ib'aj in xi qe tu'n techq'aj x. Yek'b'il. Tnejil xjal tjunalx. Nxpotze'. Tkab'in xjal tjunalx. Txpotza. Toxin xjal tjunalx. Txpotz. Tnejil xjal txqan kyb'aj naq jun ch'uq. Qxpotze'. Tnejil xjal txqan kyb'aj kykyaqil. Qxpotz. Tkab'in xjal txqan kyb'aj. Kyxpotze'. Toxin xjal txqan kyb'aj. Kyxpotz. Chjonte ma chi ka'yine ti'j xnaq'tzb'il lu. In qo txokine kyeye tu'n t-xi kylojo'ne K'ulb'il Yol Mam toj xb'ojb'il Facebook, YouTube ex TikTok.